सवाल देशभक्ति वाला। ये सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है। कोए न्यू कह दे या बात। मैं एक बात कहना चाहूंगा, पहली बात तो कि देशभक्ति, कि ना तो कोई अंग्रेजों के खिलाफ विवरण लिखा मिलता, ना किसी के खिलाफ, ना किसी के खिलाफ, ना किसी के खिलाफ। देशभक्ति का कोई पैमाना नहीं होता। आप किसी को ये नहीं कह सकते कि तू छोटा देशभगत, मैं बड्डा देशभगत। सच बात है। आप एक सरकारी कर्मचारी हो, आप ईमानदारी से अपना काम कर रहे हो, आपकी वही देशभक्ति है। बिल्कुल। जरूरी नहीं है कि बॉर्डर डिस्प्यूट हो, आपको वहां पे भेजा जाए, आप लड़ते-लड़ते जान गंवा दें, तभी आपको शहीदी का तमगा मिलेगा। ऐसी बात। इतने कुएं खुदवाणा, जो पंडित लखमीचंद नै चंदा करया, इतने कुएं खुदवाणा, गौशाळाएं बणाणा, कुएं खुदवाए, पाणी लिकड़या, देश के लोगां नै पिया, या देशभक्ति नहीं है क्या? हैं? 36 लाख चंदा कर दिया उस समय तक, थोड़ी सी आयु में चंदा करके लोक कल्याण के कार्य, प्याऊ बनवाई, गौशाला बनवाई, वा के देशभक्ति नहीं है? ये लोग जो हैं, मेरी समझ में नहीं आता कितना तो इननै ज्ञान लिया, अक इननै देशभक्ति को भी क्लासिफाई कर दिया है। एक समय पे, सुनो मेरी बात, जब ब्रिटिशर्स थे इंडिया में, तो इसका मतलब जो ब्रिटिश इंडिया की आर्मी में जितने इंडियंस भर्ती हुए, सारे नकली थे, फिर तो सारे देशद्रोही थे जो वर्ल्ड वार में लड़े। सारे के सारे, बिल्कुल। इनकी मानै तो सारे देशद्रोही थे जो ब्रिटिश आर्मी में भर्ती होए और वर्ल्ड वार में लड़े। ये सोनीपत धोरै गाम, भैंसी गाम है, उड़ै बोर्ड लाग रह्या, 120 लोग आड़ै तै वर्ल्ड वार 1 में, वर्ल्ड वार 2 में जाकै शहीद होए थे। मैं तो, हैं, फिर तो शहीद की जगह ये इसे-इसे लोग तो उननै देशद्रोही कह देंगे जिनकी जान गई। हैं? कहाँ से आते हैं? मैं, आई एम स्टिल सरप्राइज़्ड इनके इंटेलेक्ट को लेके। आते कहाँ से हैं ये? एक बात और बताऊं मैं, जो उननै, रघबीर जी, दादा रघबीर ने कही थी एक बात। देशभक्ति एक और चीज होती है। मान के चलो, हरियाणा का एक पहनावा था, दाम्मण का, कुड़ती का। सारी जगहां तै चल्या गया। तो कुछ लोग आज क्या कर रहे हैं, म्यूजियम बनने लग गए हरियाणा में कि जिसमें प्राचीन हरियाणा को दिखाया जाएगा, पहनावा, बैलगाड़ी, कुआं। ठीक, ये तो के कर रहे, गामां में तो चूल्हे भी अलोप होण लाग गे, गामां में तो हारे भी अलोप होण लाग गे। ये भी 10 साल पाछै म्यूजियम में देखण नै मिलैंगे। होण लाग गे नी, हो लिए। हाँ, ठीक बात है। हो लिए। ठीक बात। हाँ, तो आप मतलब आप अपने किसी बच्चे को अंगीठी अगर दिखाओगे तो म्यूजियम में दिखाओगे। बिल्कुल, बिल्कुल। तो आगे जो बात मैं कह रहा था, ये सारी चीजें आगे म्यूजियम में मिलेंगी। अगर कोई इनको संरक्षित करता है तो वो भी एक प्रकार के, हम बोलेंगे, यार, बड़ा बढ़िया आदमी, देशभगत आदमी है। राष्ट्रभक्त है, बिल्कुल। हाँ, अब इस चीज को कनेक्ट करते-करते इकट्ठा ले आओ और बड़े स्तर पर। इस देश की जो परंपराएं थी, ठीक, अतिथि सत्कार, वेदाचार, ये सब, इनको गा के आम जनमानस तक संदेश जो पहुंचाया, अच्छाई का, नेकी का। ताराचंद के किस्से की क्या स्टोरी है, क्या मर्म निकलता है उसका, क्या कंक्लूजन निकलता है कि बुरा मत करो। मतलब, अंग्रेजी में जो कहावत है ना, "What goes around that comes around", जैसी करणी वैसी भरणी है। ये कहावत इतने बढ़िया कहाणी के साथ कि बुरे कर्म करोगे तो आगे आएंगे, ये पाठ, ये लेसन, ये सबक देना, ये देशभक्ति नहीं है क्या? आप अपने इस देश के नागरिकों का चरित्र निर्माण कर रहे हैं अच्छी कथाओं से, हैं? ये देशभक्ति नहीं है तो क्या है? हैं? इनकी माने तो इस देश, किसी भी देश को सुचारू रूप से चलाने के लिए पता नहीं कितने हजार महकमे, सेना का अलग डिपार्टमेंट, होम अफेयर्स का अलग डिपार्टमेंट, हर एक महकमा इतना ज्यादा डाइवर्सिफाइड है, उसमें इतनी ज्यादा चीजें हैं। तो इन लोगों, जो भी किसी भी महकमे में किसी भी चीज से काम कर रहा है, बहुत निष्ठा से, बहुत लगन से, वो हर एक चीज देशभक्ति में आती है। मतलब, आपकी सोच इतनी संकीर्ण है कि बस सेना में काम करने वाले तो देशभगत, और जो कलरक बिना कोई रिश्वत लिए, बिना किसी नै तू-तड़ाक का बोले, पोलाइटली बात करके बैंक में हर एक का काम कर रहा है, वो क्या देशभक्त नहीं है? हैं? तो संकीर्णता का पैमाना, मतलब, एक महकमा देशभक्ति का, बाकी नहीं। मैं तो छोटी सोच मानूंगा। एक अपने आड़ै सोनीपत से गोहाना रोड पे माछरी गांव है। आड़ै का कुआ था बिल्कुल अड्डे के ऊपर। और साहब, वो क्या करते, एक ताऊ जी थे। कुआ चाल रह्या इतने कुएं पै थे। एक पीपा-ए सा हाथ में, एक पीपा-ए सा हाथ में। माछरी ते बस में चढ़ लेणा गोहाना की तरफ जाते वाली में। पूरी बस नै पाणी प्यांदे वो। कदे किसे तै न्यू नी डिमांड करी कि भाई, मन्नै 1 रुपया, 2 रुपया दे। माछरी तै चाल के वो उतरदे लाठ। लाठ नलका लाग रह्या नहर के ऊपर, उड़े तै फेर दूसरे भरते। अर गोहाने का अंदर सोनीपत की तरफ जो बस आंदी, लाठ रुकवा के उसमें फिर चढ़ लेंदे, सारी बस तै फिर पाणी प्यांदे आंदे। अब उनको क्या बोलेंगे वो? बिल्कुल, कितनी। अर एक और देख्या हो आपने, ये मतलब, राष्ट्रभक्ति नहीं है? बिल्कुल है, बिल्कुल। एक चीज और मैं, मतलब, राष्ट्र किससे बना है? यहाँ के रहने वाले लोगों से, ठीक? वरना अमेरिका इतना बड्डा है पूरा, आज भी, मतलब, पीसेज ऑफ लैंड बिल्कुल खाली पड़े हैं। हाँ। जड़े ना खेती, ना कुछ, ना कुछ। बिल्कुल। ठीक है, हैं? उस चीज पर कौन क्लेम कर सके? इब जित आप रहोगे, ओड़े की साफ सफाई, उन्हें चीज जाने, ठीक है? आप घर में कमा के लाओगे, जो पांच आदमी आपके इर्द गिर्द, जिन्हें हम अपना परिवार बोलते हैं, वो आपकी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर आप उन पांच आदमियों से बढ़ के किसी एक बंदे की तरफ भी आप अपना एक फेवर एक्सटेंड कर रहे हो, वो भी देशभक्ति है। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल। आज कहीं भी ट्रेन में जाना पड़ जाए, मतलब, हमें पानी की कोई सुविधा नहीं है, ठीक? यहाँ अमेरिका में यह चीज बहुत अच्छी चीज है, ठीक है, पानी मिलेगा आपकी आय से। अगर इंडिया में आपको पाणी खरीदना है, 20 रुपये की बोतल खरीदनी पड़ती है, मेरा तो गल कट्या करै बहुत कसूता। 20 रुपये के, मतलब, 1 लीटर पाणी 20 रुपये का, 1 लीटर दूध 40 रुपये का है, ठीक? पूरा पानी इतना सस्ता है, अगर है भी, उसके अलावा हर जगह पानी पीने की सुविधा है, आपको खरीदना भी नहीं पड़ेगा। बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ, वो दे रखे, कहीं भी मूलभूत जाओ। सुविधाएं। हाँ, तो आपने देख्या हो कि गर्मियां में कई लोग, मतलब, ट्रेन में भी के करैं, बाल्टी लेके चढ़ेंगे, सारा पाणी प्यावेंगे, हैं? तो ये कहाँ से आई ये चीज? ये क्या राष्ट्रभक्ति नहीं है? और ये चीज कहाँ से आई? बड़े बुजुर्गों से जब उन्होंने सुना होगा कि पाप और पुण्य कुछ चीज होती हैं, अच्छे कर्म और बुरे कर्म भी कुछ चीज होती हैं। जब उन्हें पुण्य की परिभाषा पता है, पाप की परिभाषा पता है, अच्छे कर्म की परिभाषा पता है, बुरे कर्म की परिभाषा पता है, तभी तो वो ये नेक काम करने के लिए आगे कदम बढ़ा रहे हैं। बिल्कुल। हाँ। और ये वही मैं कह रहा हूं, लोगों के अंदर, मन में ये चीज डालना, अच्छा कर्म, बुरा कर्म, पाप क्या है, पुण्य क्या है, अपनी कथाओं से गा गा के, ये क्या राष्ट्रभक्ति नहीं है? एक प्रकार से चरित्र निर्माण कर रहे हो आप। मन्नै लागे इस चीज में आ ली होंगी देशभक्ति की सारी बात। और कुछ रह्या है, आप बताओ। इस समस्या का निवारण क्या है फिर? हैं? निवारण क्या है इस समस्या का? समस्या का निवारण। ठीक, कितना ए हल बता ले, फिर मैं कहूं था, वो कहेंगे, "ना भाई, कितने बात तो तेरी ठीक सै, फिर करूंगा मैं जो कर मेरा जी कर रह्या।" हैं? हाँ, तो वही ना, समस्या का निवारण भी तो बताओ। ओ, एक आदमी कै, बोल्या, दारू की लत लाग री थी, शराब की लत लाग री थी। बोल्या, "अच्छा।" ना, डॉक्टर धोरे चले गए उसकी दारू छुटाण। बोल्या, "ठीक है जी, मैं बस तीन मौक्यां पै पिया करूंगा, उसतै न्यारे नी पींदा।" बोल्या, "अच्छा।" ना, "होली दिवाली पीऊंगा।" बोल्या, "ठीक सै, पी लिए भाई।" ना, "तीसरा ब्याह शादी किसी खुशी में पीऊंगा।" ना, "पी लिए भाई।" ना, "तीसरा पीऊंगा जद जद मेरा जी करेगा।" आखिर तो ये बात है कुल मिला के। हाँ, ये बात है।